Elon Musk bana söledi diil çoktan, ani o hiç düşünmeerdi, ani Tesla o kadaradan bütün dünneyä daalacek da gelişecek. Sora o bana söledi, ani o hiç düşünmedi, ani SpaceX etişecek ta orayı, kosmosa da, Marsa da, başka erlerä dä. Ama oldu, oldu. Neçin? Zerä o hep deneerdi, durgunmaardı, deneerdi, deneerdi. Çoyumuzda, bizdä dä, bendä dä, açan bizä geler bir gözäl ideya, bir fikir, biz alatlamêêrız onu yapmaa. Zerä korkêrız, ani olmayacek. Genä olmayacek, genä bişeysiz kalacez. Ama te talantlı insannar, zeki insannar, akıllı insannar, onnar da bizim gibi. Sadece bir iş var onnarda, ne yapêr onnarı başka. Ani onnar durgunmêêrlar. Olmadıynan da onnar ileri dooru giderlär. Genä, genä, genä deneerlär. Bakın, muzıka tarafında da hep ölä. Mozart, Beethoven, Bach, onnar yazdılar binnärcä sayfa nota, da o binnärcä sayfaların arasında var 10, 15, 30, 40 sayfa halis zeki, halis talantlı yazılar. Her şey talantlı diil, ama onnar o kadaradan çok yazdılar, ani onnarın arasında var ne ayırmaa, halis derin olsun. O işä sän istärsän bir şey yapmaa önemli, talantlı, akıllı, denä, başla, başla, başla. Yaz, düşün, işlä. Yap çok, da o çok işin arasında bişey olacek pek, pek islää. Bän üürediciyim, literatura, edebiyat üüredicisi. Bilersiniz, ani Tolstoy, Dostoyevskiy, onnar küçük yaştan yazardılar pek çok. Da onnarın gençlik yazıları pek talantlı diil, ama onnar yaza-yaza büüyärlär bu iştä. Ama var taa bir iş, neredä biz lääzım büüyelim. Durgunmaz büüyelim, deneyelim kendimizi. O inan. Bakın, bu erdeki işlär geçecek, bitecek. Para, adamnar, karılar, kuvet, alkogol, zenginnik bitecek, yanacek. Biz ölecez. Sän istersin olmaa en zengin insan mezarlıkta mı? Akıllı padişah Solomon, Suleyman, Bibliyada, İncildä yazılı, ani o denemiş bu yaşamakta hepsini hem her şeyi. Onda vardı 700 karı. Onda vardı bütün dünnenin zenginnikleri, altınnarı, kuvedi. Onu sayardılar hem sevärdilär. Da yaşamanın bitkisindä o yazêr Ekklesiast kiyadında, ani her şey bomboş. Hiçbir şeyciin faydası yok. Ama sora yapêr taa bir sonuç, çıkış. Ama kork Allahtan, onun lafına görä yaşa. Burada halis akıl hem maana var. Şindi biz türlü işlerdä kendimizi varınca deneyelim, çalışalım. Ama halis dooru, gözäl sonuç olsun deyni yaşamamızda, o lääzım büüyelim inanda. Bibliyayı, Allahın lafı okumasında, duada, inanda. Zerä sıra gelecek, açan bu erdeki işlär bitecek da kalacek sadece diveçlik. Da te o diveçliktä halis yaşamak. Zerä o bitkisiz. Koy bu videonun altında plus. Da o zaman bän yollayacam sizä PDF fayl. Orada yazılı olacek, ne Bibliya söleer, ne soy adımnar biz lääzım yapalım, yakın olalım Allaha deyni. Kal saalıcaklan.